Inb'utz ajk'in, inb'utz ch'uyujk'in, inb'utz akb'ar. Kochwa turet, inwakta inte' k'ajpesyaj, yi b'an ub'an, k'ani inpejkox twa' tuno'ron uyub'i kache e nojk'in tama uyajk'inar twa' e ojroner Mayob'. E ajk'in era jax ak'anpa twa' kacheksu xe' tuk'a uyub'i kache. Uyub'ye't ka' itz'ijb'ayan tama awojroner, tz'ijb'ayanen tama awojroner. Uyub'ye't ka' ik'aywi, k'aywye'n takaron, tuno'ron twa' kak'ek'ojse kawojroner. Tama e tikti jamirob' tya' turo'nob', jay tama kawotot, tama e nojb'ir, o tama e k'ech irnarirob' ojroner. Era jax inte' ojroner twa' e morch'urerob' patnar twa' e ajk'in tama uyajk'inar e ojronerob' Mayob'.